Salom. Mula ka na kaloga na powone Mauri, ita paraga balika la'na yayi ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Oli dadi buha, medi kata habaya. O Mauri ma, mabuda lupa jagawu mahaila pamanopangu na ngaramu, kana bebu ka ta pinu tana yayi. Woga ma ati ka mamanudu na pulumu yaka na limu, na parangu ma ya pehaku, na paaingumu Mauri mamaniku. Amin. Oli dadi buha, na pulu li nai Mauri walungu ta kitab Mazmuru, ta kawodu 124 na, ta dalaru 8 na. Nama winangu: Nama padulangu duta, yayaka ta dalu na ngara nai Mauri, nama padadinya na awangu yaka na tana. Na parenungan da duta la'na yayi, walungu ta buku Wasiat, na judulna, Aiya na kuaha padulangu nai Mauri. Oli dadi buha. Loluki gimi, aija toma duaha, dama paaya ariha. Na ngara da, Adi yaka Bagas. Ta ladu baru-baru nawu, da daloma ta hakola. Taka Bagas ya waigana, daraka hau wadung neka. Na kiruna manunga ina lauhung ka nara. Mula naka na ayana waigana Adi, bana yamaku ya, tanaka na Bagas. Mula ka na papalumu da, na pamadilu waida. Nama panaka waigana, palaine ka ta inana. Mulung neka na ati na ina da, bana ita ka nama dadi ya waigana. Dina paauja, dina paaunya nama paaya, dina pekanya. Da tanau ma na patamu. Buhanya na nakamu, meraka bamu buhanya na kalitu wikimu, wine, bana panaunya na ina da. Tengu aminyaka nama paaya bana hoda ariana nakana. Ejaka bada panamu wiki balik. Oli dadi buha. Mauri na tulu ja da tau nama hamau, nama dama aingu kalua da. Mauri da na bula maja. Na lau geha bana gata ja. Ba duna ka Mauri na pungi pa ai. Oli dadi buha, ta pinu tana yayi, da ai mangka nama meranya, da ai mangka nama talu ya i duna nai Mauri. Na pia kubali ka duna nai Mauri bana patakanya ta tau na pabuhana, na tada paainguna. Bana koruja, bana magaja, bana daupaha, bana galuha, walungu lai kabaluku. Ba jia ya ka duna nai Mauri nama biha, nama madi. Dangu da tau, na awangu, na tana mapatangara, bolu dabda. Bada karadaku ta haga nai Mauri. Oli dadi buha, ta Mazmur ya waigana ta kawodu 124, ta dalaru 8 na. Ba jia ya ka na parangu pangalangu da, ta ladu-ladu, bata habayangu ta uma nai Mauri. Yaya na papalatangu, na pakabunga waida bata loluki ya na ngara nai Mauri. Na li na parangu da ya waigana, kata ngada wainya, dangu kata pakalua. Ba ta haganya na moruku nama kapiatu, ba duna kai Mauri nama aingu kuaha, bana padulangu da duta bolu dabda, ta ladu-ladu nama amin. Amin. Oli dadi buha, medi kata habaya. Ta hagamu Mauri ba makaradaku, hadi di karaha manyema bolu daba ma. Dangu na pulimu ya waigana, kana tubu madungu ta ati manyema nama rangu ya. Tarima kahi bi maduma Mauri. Amin. Toma nau tudu, oli dadi buha, na paparaga da duta la'na yayi. Abi bulaki kamu like, subscribe. Mauri Yehu na padula da duta bolu dabda bersama YKB. Salom.